Mege si no tarongo, moroi khö amada andre si datölu, dan no tobali tanoloda ena'ö. Da'ö no tobali tangabi'ida. Nirongoda mege khö satuada Bapak Pendeta Wilayah, ba nguma'ö Paulo ba mbanua Korinto, andrö ya'ami ira talifusö somasi ndra'o, ya'abe'e ami si lö muheu-heu. Me no aefa ilayani ndra mbanua Korinto andre Paulo, döi amato. Döi amato. Ba si döi amato, malui-lui. Möi-möi manö ia ba mbanua Korinto, dan bertumbuh khöra wa'aboto ba dödö, ba bertumbuh göi khöra wamati, ba bertumbuh göi khöra wangomasi'ö awöra, ba he göi wangomasi'ö Lowalangi, ba he göi wangomasi'ö nara. Dan ketika Paulus, mofanö Paulus sa'ae ba mbanua bö'ö, ba imane khöra fangonania, andrö ya'ami ira talifusö si no masi, ya'aro'ö ami lö muheu-heu. Dan tenga mamane ya'aga andre lö mangabu-ngabu ita kasömide. Ena'ö irai göi terou dödöma. Ena'ö terou dödöma, na marugi hili use liao andre, na marugi dania Sisarahili uruna yomo nde, mamane ae aro bakha GPI Sisarahili Mombawa no be. Haleluya! Haleluya! Agitö, he ilau te, he ilau lökö, ba he itörö ira sabu dödöra, he itörö ira pondrönis, ba lö tenönisi ira. Aro lö muheu-heu ira sa'ae. Haleluya. Haleluya. U'itö dödö namada andre. Ni na ya khö dua so ucapan mane khönia lö muheu-heu sa'ae. Pokoknya tohugö inde bangsa lucu. Ni manö. Da'ö ya masalah itu. Tetapi ena'ö aro ita, ena'ö aro ita wa'ara ta kilai mito, ta'abölö'ö. So wa'angkobu ia mera nama zinanö, ba laba ena'ö abasa ia mito. Ena'ö aroma man bai bisa wa'aho ia oto. Ma'öböbö ba lagi do man bai na aro do wimo. Yua man bai ta wa'aho do lö muheu-heu. Ada eda dara kau min lain, meda dua lo man do tehu. Atena ada waktu itu nama ada ena'ö lö muheu-heu. Tola wali waktu. Ba ngana ba liwa dukun na ini. Tetapi niŵa'önia andre, si lö muheu-heu famati. Fa'omasi ba mbanö töna, haleluya. Mama au ita dena ba manu lo amana no mata di tahu na. Bibele ke kuaro tahu lo pehege. Pak mau coba tu. Aku nak kapal. Lö muheu-heu ni dosa. Lamu fabö geheha andrö. Böi tabe'e eluaha si manö andrö ia. Hewisa ege wamo'eluahada ya'ia ira talifusö? Famatida, böi muheu-heu, böi-böi raya, böi-böi yöu. Fa'omasida, böi-böi yöu, ba böi-böi raya. Si manö göi, wanötönada khö Lowalangi, böi-böi yöu, ba böi-böi raya. Haleluya. Hadia kelemu? Hadia nifake'eda ba da'ö ya'ami ira talifusö ena'ö böi muheu-heu ita? Ya'ia da'ö nisura moroi ba zura Zinunö faza 1, ngawösi 1. Imane ya'ahowu zi lö zumandao ba dandaoma zangu'aya. Ena'ö böi muheu-heu dödö, böi agö dandaoma, idandao ba dandaoma zangu'aya. Böi o'ö mikhoi dödö zi fuahowu. Sara, ena'ö aro dödö, ena'ö lö muheu-heu, hadia kelemu ba da'ö? Böi ö'o'ö na ira ni'a'andrö niha si fuahowu, abi o'ö hadia nifakhoinia. Otete he manö böi lau ni mana böi lau böi lau ba mua orang upai. Ameta kira-kira. Wa ni ayam tadi bisa ba zura Zinunö, ya'ahowu zi lö zumandao ba dandaoma zangu'aya. Ba si lö manago lala zolalu. Hulö ke midanö ba pemidanö. So bua-buania na inötö aro. Lö muheu-heu, ada cara. Ena'ö ira mbalua, mbalua namada, dua namada, ada ena'ö aro, ena'ö lö muheu-heu, ba böi dandao ba dandaoma zangu'aya. Möi da mila sa'ae lö utua cara, si jawa ya, jawa ya sa'ae. Ata'u so kelemahan dunia, ata'u so di masalah, kenapa ni ba? Juju döwö, mato bana di tawalu dia. Almörongo, mörongo, mörongo. Babalaki mo, babalaki mo to bana dödö dia, benar. Ini pada aku mörongo. Jadi aku cuma jalan itu di naruto di doblak, ya, nggak apa-apa. Pokoknya ini, juju, jangan ada yang. Ada dua ini, ada kena berita, ada, haleluya. Haleluya. Aku jalan mendengar. Aku jalan coba ke mana. Ala idödö ngai nahana punya sama. Ibu Roma, Roma. Mato ma khönia rahe aku. Khönia aku pala. La aku sifat 20 meter dengan 20 meter. Ini bisa ba seriusnya saya bantu dulu saya dah tahu. Serius ba imane saya betul ni. Tidak aku apa-apa. Aku ye, amna to, ke aja. Betul ya. Amna imane lö bisa ya Rabu. Amna imane bari solo bari semuanya. Awas lah kau gile tu aku dengan mana dia. Benar nama kunci-kunci kita berat. Betul, betul, betul. Umbua juga yang mau dia mau kena berat, baiklah, rasa kunci-kunci. Ada apa orang mau apa dia beda tahu pada nama macam mana. Ado ira nao ba kadu ena'ö aro ndra'ugö, ba ena'ö muheu-heu. Haleluya! Kedua, ira talifusö, böi o'ö niköi dödö tuaho. Böi o'ö, na imane khöu, amökha, börö, böi angadu, mane khönia, te ta'ögö Satana, ae murigu, mangadu ndra'ugö. Na idöni si dödö hadia ia böi o'ö. Da'ö, dalu-dalu niha ya'ira talifusö, irege dania aro ita, lö huheu-heu ita, hulö geu nitanö ba mbewe nidanö zi manö, sombua-buania na inötö. Wö, buania, buania, so musimnia, wö. So ba so mani yo dödö, huria. Wö, lau huta, dödö. Berarti pernah lau huta, dödö, wö. Mobua-bua, namanya mobua-bua. Umane, aroma da aku tu kena labe. Irugi na da mobua cumi, na mana mobua-bua ni. Umane, dan juga kita pupusu kede, dan kita pupusu bisa baka. Be. Hame ka mana ke mobua-bua. Hadia apa dia bertahan usaha? Upai di usaha, upai terne. Mana ana mobua-bua. Muka kedera. Kamu bau i atina mo, lamane masa ke bobua aku i atina mo tu sasaan. Ucap buai dan bau be. Mane berba ami bulan ke pada be lah. Hame ka mana? Be bubu. Mane lö möi. Ufaigi ba internet, mane hari lö möi. Ufaigi, mane faigi wa'ania. pH atau tö ia. Ufaigi wa'ania, ufareso, ufareso pH. Mane boso ba dani so kelikö. Lö ni'oro'önia wa'ania ba ida'a. Sehingga lö si tobali bua da'a. Mane ae andrö ini he narasi da'a. He narasi ini da'a. Lö manö ini mowua. Andrö ya, ira talifusö, lö, tenga ba idanö so wa'agu. Andrö ya'ugö, öbe'e ba idanö so wa'agu. Haniha idanö, ira talifusö? Ya'ia Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Haleluya! Sangoro'ö wa'ania ba popo. Sombua-buania na inötö, bulunia ba tebai aleu, ba hadia ia nibabayania. Ibajö'i jinasa tobali cuko, ibajö'i ia nidöi ia tobali kölömöyö, tobali cuko, tobali bola boko. He buania ia nibajö'i dangania, ba mofoju. Haleluya. Abe ko ite bene na mana, be na mofoju ko baya te dangani, aso ni amasa. Eso ni ama sana mofoju. Ada orang beri beri botu nama menari lagi gitu. Mana mana mofoju itu orang bayar-bayar dalam nama mo buat. Bakso kena berak. Bakso kena gai, so kena saya kamu kurang nama yang tadi. Ada orang itu nama dari pada kibu hobi besar. Mana banyak yang masih mana mana beli foto kita tadi. Haleluya. Kalau yang kita tadi musuh, kena aturan agung ini, kami tua manuk kena aturan bibir. Ya, amana te mae, imane amana kami tak perlu serai, bisa sai kami. Oh, tera ha asa sai manu. Oh, la bila mi föna. Na la setelah apa, hadia bakha. Dulu na la punya wadah, la asa sai muka. La, ya, la bate, na la bobo cini, de. Jadi, sebelum itu, de, ini, mana, muni, pai. Tetapi ena'ö laheta ta'inia. Ena'ö la opui ya ta'inia. Ada, ba, perlu, so, menurut kami. E kaweng. Hana hadia-dia ba gara ulu kadu. Na lasasa. Mane tenga ulu. Kan so, jibale-bale ba tenga tapi. Namo, ena'ö opuyu. Ama itu ke tadi tujuh dania. Tahu. Ada la, ada dania. Na ya ami di sikele itu. Na la bebe kami bocu. Ala baba ko bako hi. Hadia kembali fu. Ena'ö aheta ta'i. Oh, tenga, berlaku dödöda amana, gitu kan. Tenga ena'ö ala. Tetapi ada kedua amana pada tagna, misasai, mi'ehaogö banasa. Böi asala hulö mo bicara macau. Sudah, cuman. Ambil lama dia kena mau dulu. Oh, tetapi, da'ö, ena'ö aheta bete. Ena'ö aheta bare, ena'ö aheta bare hökö, ena'ö aheta bare datu, ena'ö mololo mana. Hadia zi geluaha dödönia manandre, na moda niha misasai, mihaogö ami, ba mibato wamazökhi si lö sökhi andrö, ba böi i'ila sa'ae Lowalangi, ba hadia tu'aonia mitou ba da'ö ya talifusö, ba mi'asa zi sökhi ba danö. Eta mi'a'a dödöi, ba mibe'e ma'ösa. Haleluya. Haleluya. Ami asa, lö tebulö ami ba da'e. So mitung da'e ba, mi'asa bisökhi. Bobua da'e ba soya ami sa'ae. Börö me lö habe si lö sökhi khömi. Haleluya. Ma'ökhö andre me talifusö si boi tötöi döi. Boi tötöi döi, fefu döi, me ma'e, mangade ba ma'e, ba uila, me tu, me le ricu. Apakah aku sudah muda tu, nah? Mane sama khölu wala lö, tobali taya-taya khölu ba kasi. Mo wape, jamö sa resto. Manuru-nuru ma kafe ba. Adi wa mui tötöi ba khölu. Mui ba tötöi, mani abu, ba sura, mani abu sa. Na iso khölu mani abu, ba mani abu, mani tulis. Ya, lemane na isura. Ero ina iwa ko mane, ya, lemane tulis. Na lemane na isura dan, oh, mane na isop de ma ko ka, mane na tulis ba. Tulis, tulis mane lö. Tetapi na isop ni botö tanö lö. Khö Lowalangi ine ma ko ya tari usa, ba hadia sa'ae, ni ba dua mo, na ötörö hoho wa. Ko na mangade lö dan sa ulo na bogi, na so ta ulo de, so ya, kulipai di mo wa. Kulipai ya de. Ah, Ama Putra ini. Han. Soalnya, ya, kamu dulu, dulu. Tenga ho, ho, ya, so, ho, ho. Haleluya. Haleluya. Me bosa doi ba dania, icuru malaikat yang akan dia di mana dia tahu. Bagiannya aku. Haleluya. Tetapi tidak ada yang ulang Lowalangi yang bertemu sama Noah yang itu. Na no sa'i tötöi döda, hönia ita, na tatörö hoho, iwa'ö, tatörö idanö sebua, lö alömö. Na abu dödö lö alömö, ötörö galitö, lö i aböu ba holahola galitö ita, lö i akhu, lö zi manö sa derasi, lö sakea bedoneko. Tebai i atörö ia. Hadia börö, me no itötöi döida Yehowa, ba me no balakhömi Yehowa so ita. Haleluya. Haleluya. Si tobali anoloda ma'ökhö andre, taroma li Lowalangi ba so ba khöda, ya'ia da'ö kehidupan Kristen yang berbuah, ma fa'auri niha Keriso si so bua. Fa'auri niha Keriso si so bua. Luka faza 6 ngawua 43, da'ö 45. Imane, lö sa'ae, lö sa eu si sökhi sowua bua sobou, ba lö göi eu sobou sowua bua si sökhi. Fefu ngawalö döla geu, ba mbuania ta'ila, Yerisa, lö lateteu marafala ba manate, ba lö lateteu bua nagu ba za'asa'a mao. Niha si sökhi, italuagö zi sökhi moroi ba girö-girö dödönia andrö si sökhi, ba si lö sökhi, ba italuagö zi lö sökhi moroi ba zi lö sökhi andrö khönia. Hadia sa zi no fahöna ba dödö, da'ö wehede bewe. Haleluya! Niha Keriso, ma fa'auri niha Keriso si so bua. Fa'auri niha Keriso si so bua, kehidupan Kristen yang berbuah. Lowalangi andrö, talifusö, sinanönia ita. Ya'ita göi na tatanö zinanö, gofanidö ia, omasi ita mowua. Targenia, simane laza, öfa wawa mowua. Simane bino tölu mbakhe, öfa mbakhe, ofeta lima mbakhe ya mowua. Da'ö keribuada. Da'ö keribuada. Dan tapi ya'ita göi si tobali sinanö Lowalangi, niha Keriso, omasi göi Lowalangi mowua ita. Hadia mbörö niha me talifusö si tobali fangoroma wa'auri na so bua? Sinanö si lö bua, lö oroma wa so pertumbuhan, wa so wa'auri ba da'ö. Ongosi, ongosi ia. Tapi, ya'ita ya'ami na talifusö, ena'ö so bua niha, hadia guna wa i'andrö bua da'e, ena'ö oroma, me ato ye niha ba gulidanö he. Lö manö oroma ia zi so bua si sökhi, si lö sökhi. Tetapi pertama, ni'andrönia, ena'ö mowua. Na tabaso ma'eno ba Mataio faza 3 ayati kele 2, imane, ba mowua faujugö bato ba dölage. Fefu dölage sobua, mowua si lö sökhi. Ba ni'o'ö. Mowua faujugö bato ba dölage, fefu dölage so Ai, oh, iya, ada bagus sedang. Nah, ada tatamu kai ada. Tetapi keinginan Lowalangi, somasi Lowalangi khöda, ena'ö mobua-bua si sökhi. Haleluya. Da'ö iŵa'ö khöda nifahaö-Nia, imane, lö'ö sa'ae, lö'ö sa eu si sökhi, sobua bua si lö sökhi. Haleluya. Ya'ita tebe'u bakha ba GPI Sisarahili Mombawa, eu si sökhi. Eu si sökhi, böi ta'obua sa'ae bua si lö sökhi. Haleluya. Haleluya. Mungkin selama hari ini tahu apa börö, nifacopa-copa boko, ohe-ohe boko, lö. Mate na sebenarnya mah, ohe-ohe boko, ya, mah, aduh, pale pedania, kada mah, aduh, hulö bua, bua na hulö. Ada hulö laku-laku, kada. Padahal tenga laku-laku, saya kada. Tenga laku-laku na börö, he. Niŵa'önia ande ma so moroi ba perbendaharaan, moroi ba niha si sökhi, lö kalua si lö sökhi khönia. Hasambalö si sökhi nifaluania, si kalua khönia, si tohare moroi ba wa'aurinia. Haleluya. Da'ö harapan Lowalangi khöda ya'ia talifusö, khöda talifusö masih telua puluh a si televisi si no itötöi-töi ma'ökhö andre. I'ila ma'ita, ayo, lö i'obua, bua si lö sökhi, eu si sökhi. Ya'ami no tobali eu si sökhi. Ya'ami no tobali wewe nagu si duhu, tenga wewe nagu gacua. No faböbö ita sa'ae, fa'aro ita khö Yesu Keriso. Haleluya. Ya'ia döla, fadaha ita. Haleluya. No aro ita masuk. No faböbö. Ada tak bagi-bagi buahnya. Na u'ila, buah ada lö i'obua bua si sökhi, ba fatua lö so wamareso, anaba. Menjadi ngabuada kuwaya wa. Kuwa suka ada kebumu. Meni awi. Ku salah wa. Ya, mua mu salah. Mu minta nabi keluar sini pasti ngabuada wa. Teh kuat. Oh ya, fatua lö sa ku cili ma. Sa lö ku teh. Abraham ulö mua kana hö nani, ya. Lain ada yang bagi tempoa, ya, Pak, ulö wo, ira de babi, ulö ba ya, kan. Ada fatua lö oroma, bere to mana juga sila. Itu juga mana ma ibu, elu, lö, laba fatua lö, abölö-bölö ba dunia, ane tele-tele, oh iya. Haleluya. Nah, ya'ami talifusö. Ya'ita niha Keriso, ba oroma, ena'ö oroma buada. Ena'ö oroma haniha ita. Ena'ö ba'e hufabö'ö ita moroi ba zinane tanö bö'ö, moroi ba niha bö'ö. Da'ö keinginan Lowalangi, lö teba-tebai, lö ata-tata. Böi aga-aga dödö si manö tebai, lö ata-tata. Lö aga-aga na mamumbe. Abe, odo. Si mano-mano ba lö rubi dahi. Na u'ila me mai de, ba me man lawa khönia. E olo'ö ya me de he marasa, tau coba. Haleluya. Haleluya. Hadia mböra lahan si mobua ita ya'ia talifusö, ba oroma haniha identitas. Moroi ba buania Yuda ila, adehe bino bobo, adehe bino daono, adehe bino ha, börö buania. Si mane gituria, adehe, ae turia balaki kadehe, ae turia lae kadehe. Börö buania cu. Abata ira cui ae kasiata kadehe. Bagi coba bagi baca lö, na lö bua-bua yawa. Jadi mane kai adu. Tuh, dan na kai adu, na kai banua, na kai hadia. Ha, tuh, tuh, tuh. Ioro buania, ae adegai kasiata. Si manö göi tumasi Lowalangi. Ena'ö oroma buamö, haleluya. Ena'ö oroma ono Lowalangi ndra'ugö. Ena'ö oroma sangata'ufi Lowalangi ndra'ugö. Oroma'ö. Böi rögö manö, ha? Ae lu oroma'ö sa buaku. Ae, icipacipaya wa, ae, icipacipaya wa Lowalangi, ae, icipacipaya wa Lowalangi. Oroma'ö hibuamö, oroma'ö gamuatamö, oroma'ö ba ebolo dödö, oroma'ö ba naugömö, oroma'ö ba afögö khö ba ni'usö, oroma'ö ba omasi'ö nawö, oroma'ö göi ba omasi'ö Lowalangi. Haleluya! Da'ö ya ma'ökhö guna bua andre adalah menunjukkan identitas. Ae buana. Ae, tekai, ae, kisala, abu, ya, mana tadi. Ya, itu dua mana tadi, dia, obi, deh. Kita, ya, ini mau, kita, luar, gereja. Ya, ini, Bang, Pak, lama deh, saya, dua hari Kamis. Ya, udah, kita, nggak sih, baik, dah, hari Minggu. Baru, Bapak, awal, sih, baru, Pak, mana, kan, udah, saya, ke mana, ya, mau, ke, hadia börö ya mata bisa apa ke bumi? Bila bisa lo baca Jakarta, imane-mane kedua mana sila hadir ke mubawa, mubawa, mubawa. Ai bahasa hadia ke mane na tepano. So, Woi, dia woi, ke si lain, woi. Tetapi, ai, mulai, saya dah mau bilang ke gunung. Tetapi, bermacam-macam lima, mau so. Tetapi, dalam yang berkata identitas. Dalam, misalnya, bukan ngomong-ngomong, kenapa? Yesus, ya, bahwa, so, rasa, beli-beli, cuma kata, kau, di kata, bisa mati, di kata. Enaha sambua daga GPI. Haleluya. Haleluya. Bani sehingga dana kau cucu mangete mene ya, cek, dan lama aku minta bala aku. Mani di mong so ko, hana mui ba kemari. So, pernah mui beri bak kemari. Haleluya. Haleluya. Kau yang datang ini, so, tak apa aku minta, tahu rumah. Wei, oroma ma'ifu. Haleluya. Selanjutnya ya'ita talifusö, ba harus oroma bua, harus mobua. Ba oroma amanö, ba oroma hanihanida. Dan terusnya adalah ba oroma kemenangan. Na lö manö bua niha, na lö manö bua zinanö, berarti tebai terobos. Na lö manö mobua ia. Me ai, na möi manö, la'obö zi. Andrö ya'ita ya'ami talifusö, taforege ena'ö tasöndra bua si sökhi. Haleluya. Iŵa'ö khöda Yesu Keriso ya'ami talifusö. Ya'odo döla nagu sindruhu, amin. Ba andrö zomasi do khömi, ena'ö möi ami mobua. Haleluya. Tenga ena'ö möi ami ba nunuri dödö nawömi. Tenga ena'ö möi ami möi nibakhobakho nawömi. Ena'ö möi ndra'ugö mobua. Haleluya. Ba na no mobua ndra'ugö, ba na no oya buamö, ba andrö tefolakhömi Lowalangi. Ba na no tefolakhömi Lowalangi, öbe'e ya'ami talifusö, ba ifolakhömi göi ndra'ugö Lowalangi. Haleluya. Ibe'e folakhömi Lowalangi Aberahamo, ibe'e sumange, nononia si lö baböbö khönia. Ba motoi Lowalangi me ita bisa Yehowa. He sa'ae ba niha, he so'omasi niha na ide, tehögu, irugi itamagu. Ba hadia göi nifalua Yehowa Lowalangi khö Gaberahamo ya'ami talifusö? Me no aefa ifolakhömi Yehowa Lowalangi Aberahamo, hadia niŵa'ö Lowalangi khönia? Ba ya'ugö göi, moroi khöu, tefahowu'ö fefu soi ba gulidanö. Haleluya! Ba da'ö manö ya, Yesu, folakhömi, da'ö, ebua dödömö khö Lowalangi. Sebenarnya bagi bua, mobua, saya minta dulu itu berapa. Semana di PM, omuso dödö, ba abu. Hai itu omuso dödö, ba. Ayo, pakai, sudah, ya, ini mana? Dia buat apa, baca buku, kamu kita. Terus, kita. Terus, bahasa, na lö hal-hal, sebenarnya mana perintah muda. Terus, kita. Na lö inowo dödö, telefon dödö, arasa lagi. Böi cucunö khönia pribadi, ya. Ada yang cucunö khönia Yesu. Na ba Yesu, Yesu coba kudus. Oh. So, pakai tu si dödö, ada yang pati cano, si dudu khönia dödö. Mane khönia? Tetapi da'ö, ya, kita tadi bisa, folakhömi Lowalangi. Nilau dari bahkan gereja, folakhömi Lowalangi. Mana so, ni halo, di negara, tidak, ya. Pelaku itu. Böi, apa mana mitörtör-tör, ba, sambil, ya, sudah dijawab. Apa mana mitörtör-tör? Bisa, kalau keluar, dia bisa lah, kuliah nomor. Tania me dolo yo, ba dolo dödö, ba yo, kita, dolo, ibe, sana, memang, ibe, jatuh, dödö, ada solia. Haleluya. Ya'ami talifusö, ena'ö mobua ita. Ena'ö mobua ita, ba harus göi tamiliki, tobali ita tanö si sökhi. Biasanya tanö mözinanö tola Yesu, so zaekhu ba dete gara, so zaekhu ba gotalua ndroi, so zaekhu ba dödö lala, so zaekhu ba tanö si sökhi. Ena'ö mobua dödö, aekhu khöu daroma li Lowalangi, bali'ö ndra'ugö tanö si sökhi. Haleluya! Na so khönia nifahaö nia, lamane, "He Tuha, hadia manö geluaha amaedola?" Imane, "Ba zaekhu ba dete gara, ba ya'ia niha andrö, irongo." Yo, wa ma'i, yo. Ai, me so ba abu dödönia, olifu ia sa'ae. Imane ba, sebenarnya, zaekhu ba dödö lala. Taroma li Lowalangi irongo niha andrö. Ae, ho, möi-möi ba dödöda. Tola ta'ara, ba tufali maca. Ho, sabörö, irongo. Ho, möi-möi ba dödömi. La, itörö göi taroma li, itanö ki ba dödönia. Itörö göi fönu, itanö ki ba dödönia. Fefu manö itanö-tanö manö ba dödönia. Lualuania ya'ami talifusö. Laragu khönia taroma li. Iragu fönu, iragu abu dödö, iragu ngawalö gege. Lö ti'auri ba dödönia. So göi, zaekhu ba dödö-dödö. Tuh, ba pörö tuh. Ai, moa-moa me au. Kita harus itu, ifali-fali, ya. Ifali-fali, mana, kalau. Tetapi ya'ami talifusö, arah mana ibu nasi si sökhi. Anak sepuluh apa poin gaji itu, Bu. Lö manö ayat dua Tokyo. Dua-dua lö manö mowua. Tetapi ena'ö mowua tahu ya'ami talifusö. Tadi ada tanö si sökhi, jadi tanö si sökhi. Ya'ia zamondrongo taroma li Lowalangi, ya'ia zanarö ba dödö taroma li Lowalangi, ba ya'ia zamalua ya'ia. Haleluya! He Lowalangi, na ba pörö-pörö so ndra'ugö lö mowua. He Lowalangi, na ba dete gara so ndra'ugö lö mowua. He Lowalangi, na ba zinga lala so ndra'ugö lö mowua. Mi'ila keluar saya. Zamondrongo taroma li Lowalangi, andrö boto, berarti cucu-cucu, ba dödömi, kan? Ibotoki ba dödömi samösa. Haleluya. Andrö tanö si sökhi. Ena'ö samondrongo, ba aefa örongo tanö ba dödöu, aefa ötanö ba dödöu, ba öfalua ba wa'auri. Haleluya. Ena'ö mowua ita, pertama nege bertali tabali'ö ita tanö si sökhi. Kedua, ena'ö mowua, pupu. Sinanö, na lö tapupu, na lö ta'ehao, lö mowua tu. Tewas ba danö si sökhi. Hewisa wopupu mo ya'ami talifusö, ya'ia da'ö. Khoi da'ö, ya'ia wangandrö. Wangandrö, khoi, ada na sama khoi da'ö, na mangandrö. So baru hubungan relasi ba Lowalangi. Oh, khoi, di deka. Pupu. Khoi, di hana salah mo. Petani mana mo, abe endo je pada di sisi khoi bu. Kapulakan. Lalu saya, khoi, nah. Be'e pupunia, pupunia ya'ami talifusö, ya'ia wangandrö, ya'ia wanunö, ba ya'ia wamondrongo taroma li Lowalangi. Haleluya! Na lö manö wangandrö-ngandrö, na lö pupu-pupu, awai balo-balo manö bua dania, acua manö bua manö, ai biawapa. Ah, kirai mangandrö soya. Uko-uko. Mangandrö, mangandrö. Da'ö pupunia. Dan selanjutnya ya'ami talifusö. Ena'ö doi. Ösöda. Bua si sökhi nasa ya'ami talifusö. Ba persediaan idanö. So göi ba zingai idanö. Ena'ö so ba zingai idanö, si so idanö. Haniha idanö? Ya'ia Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ösödia'ö idanö. Sinanö si lö itörö-törö idanö, owösi. Lö zi ma'akalu. Idanö, ya'ia daroma li Lowalangi. Umbu, sanumbu-numbu ba dödöda, ya'ia daroma li Lowalangi. Haleluya. Sanawa, fa'auri si lö aetu. Haleluya. Be, bagi-bagi idanö. Idanö ada ya'ami talifusö, ya, tu aja tergusur. Nama pamer tadi, oh, bagi, ada nama mau buang-buang kan? Dan selanjutnya ya'ami talifusö, oh, bagi göi cahaya matahari. Mi'ila zinanö si so barö lumö. Ae, göi kuku-kuku, kita, na so ia barö lumö. Ala tui bertuku bak, ya, mo pernah mi'ila, ah, si manö göi? Oh, bagi göi hagamu. Adikina ma ogömi-gömi manö dödö. Ma ogömi-gömi manö dödö. Tetapi lö tui au ni lö mowua ia. Sinahulö zinanö si so barö lumö. Ama, öbai di ma'adö mo si manö. Tetapi hadia dua Tuhan Yesus Keriso ya'ami talifusö. Möi sa'ae ba gulidanö haga sindruhu andre. Sohagaini niha fefu. Haleluya. Tetap deh, tetap cahaya. Ba haga Yesu. Ya'ia haga, ya'ami talifusö, ya'ia daroma li Lowalangi andre. Haleluya! Ena'ö tola öpörole bua soya, ena'ö tola öpörole bua si sökhi si lö obou, ba ya'ia da'ö so ndra'ugö. Göna-göna ndra'ugö hagagu, göna-göna ndra'ugö cahaya, göna-göna ndra'ugö haga Zo'aya. Sehingga ulö-ulö dania ya'ami talifusö, lö pernah taleba ba dölau, ba bodong, ba wa'auri, rahau fefu, ahori manö seha, irege mowua ya'ami talifusö, lö manö so gulö-gulö si manga. Hadia börö? Moso, ba börö mogöna ia cahaya, mogöna ia haga, samulu fefu, ba abölö gulö-gulö andrö. Haleluya. Andrö praktik, na moso dödö. Hadia döi, na moso ba lumö, de. Abua manö so dawa niragö, sumasi-masi po. Mene nai, mane ke kumena, pa'o. Ba umane khögu ba faduhu, imane khögu ba akhire. Imane, "Aga ada manö so tabakha." Ada hölumöna. Sehingga ada manö sa'ae cahaya. Taira-ira sinai. Ada he mengaku sekolah nomo. Ada he mengaku sekolah nomo. Sehingga itu adalah menua. Tidak bisa tahu juga sekian. Dia nggak bisa baper itu, sudah rumah ini, rumah itu. Mau tanya apa, apa itu. Tetapi hulö si so ba lumö ita ini yang tergusur, na ta'onoro si tebai fao. Na wangeragö si tebai wangeragö, tebai dohu-dohu. Pöi ono maröwa, 50 kilo mai, mato mame tidak ada, si so keta, au keta yang bakal isi, mau tilalu. A'ö nana afökhö dödömi khögu. Afökhö dödömi, ba manö ala tinggi-tinggi, kemai pada diomo. Böi, cukera ya, tahu. Böi, pernah dosa ke dulu. Iwo, hawa, dödömi, pernah khögu, pernah bayar renti, ke dödömi, no, ya, tapi yang teh, dulu ke mau, ya, nah. Nah, kalau si banyak. Memang iya, mau, nah, ya, ini, nah, lebih tinggi, nah. Mau latih, dia memang dari satu ke dua, ya. Tetapi salah apa kita bani sama pembinaan? Tapi aku iya balik-balik ke sama ketu. Terus apa kedua-duanya? Wah, dia sekolah tu nomor dua itu. Ibu ayah kayak nomor dua. Mau wilayah apa? Habis dunia. Ai, apa kedua-duanya? Ai, kenal di sekolah nomor. Lah, mau mana kenal nomor? Mau ihaki-ihaki yang bisa. Apa naik mana, Bang? Soalnya, börö khömi göma'e. Amane tahi-tahi, ma tahi-tahi sama. Tetapi me la fa'ila ma jama'a yo mani ho. Ada jadi tas koli-koli, amoni lo abi. Ya'ami ami me obi tabara saudara me Lowalangi, ya'ami nitutuyu ba ni'amoni'ö, ba ni'amoni'ö masi. Ni'amoni'ö ami ati Lowalangi. Ni'amoni ami me no ni'amoni'ö da'ö. Haleluya. Mane to no do do me mane da'ö mane do. Ma ai mo do. Poi ba koe-koe mane do. Poi ba koe-koe mane wai, koe-koe, mane kena e, bara si maha. Dua puluh tidak, dua Yesus puluh tidak. Tenga manu, ana'a ni kupe, tenga manu firö, ba tenga manu, amara biasa manu, Yesus sama satu dia. Ma, ada yang ambil dua hari, ma, boleh jangan cuma dua. Dia suami, kemasi nak kok. Nah, itu kok cukup mana ni, nah, ini kiri mana ke dia, dia si lembaga, dia mana kena yang tahu deh, dia nak barang si murah, barang si mahal. Tenga ana'a dia lupa kau. Tenga firö pun. Yesus pun ikut. Dawo coho dia nonton Yesus. Molo ya ada doa tikus. Belum rumah rumah ya kan. Ah, simanö ya lalu lalu dia senang. Dia rumah ikut pun dia bisa ada, dia bisa ame kita macam lain. Barang mahal, tenga barang sebarang. Ba simanö, la, dania dan kali musuh. Nama ole maha ke Lowalangi, bai maha ke dania tahu ke Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Ia, bobo, asiwero. Me iamoni ia, wasi, idoroko ia yang tadi musuh, dan maha ia. Lei koe-koe lo manu ia, mana da, mana fotonya bisa bani. Oh. Iya, foto makan menele barang mahal, tapi na barang si murah sih. Lö hale barang si murah mana? Nau masih tahu ke, jumpai barang si murah, anu kena mah, foto makan di mana? Hah? Jadi aku ini, ini itu coba di mana? Tahu ini coba aku tadi. Hah? Tetapi tahu, ya ada tadi musuh, tera-tera, kalau mah ada pemuda. Si masih duduk di bangku sekolah, yang mau liburan, si merantau. Dia yo ro ro, apa-apa, dia si nani putih, pakai Yosef, yo ro ro, ya itu, Pak. Woi, pamaedumu modal. Haleluya. Haleluya. Dororo, dororo, menurut ya, lu bakabaka, tahu mau mani mana, kan, kita mau pergi dulu, kan. Olau dulu. Ini tengah hal kepada pamaedumu, kepada dalam bakabaka, foto nak coba. Mahal kita baru murah. Tetapi sekali, mipalua holo saya di lembaga, mencucikan di Abua. Mane khömi bai abua. Lö alu aefa. Lö mamane ba aefa mane. Abu dua ko no bisa eda dan jami dan alu jami saya berdoa mo no mane tuti buku. Mo no mane tuti alu jami saya. Ma'agi apa ini toko desa. Tetapi ni'amoni'ö ini ami sa'ae. Me no ni'amoni'ö Lowalangi la ada Yehowa. Haleluya. Kita rumah Lowalangi semua. Pakai mai amara. Masih mau mai mai kau Lowalangi. Ya tobali panolongi ia, ya tobali paebua döi Lowalangi, ebe gete turia Lowalangi masumi andre, ba si sambua gereja andre. Haleluya. Haleluya. Ya da'e, ba talau manunö li alito jamasu ya'o, ba fefu da ngoma, nibayagö ira nibeke, möi föna ba gola ya ma'a.